Ma sapete perché siamo qua oggi? Perché? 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 Perché c'è una grande novità. Allora, dalla prossima settimana, tutti i venerdì, o un venerdì sì e un venerdì no, insomma, quando che podemo, ma de venare, le Betoneghe e farà una trasmissione qua sul nostro canale YouTube che si intitolerà Tasi ti che parle mi. Bella, bella. Cosa facciamo in questa trasmissione? Cosa facciamo? Cosa? Cosa? Diamo consigli! A chi? A tuti! A tuti, tuti. A tuti, a tuti, a tuti. Perché xe da dir che na paroeta in piasa nialtre podemo dirla, sì, podemo dirla. Podete domandarne consigli tipo estetici, come cavare il fango dalle unghie dopo aver piantato il presemolo. Eh sì, xe inportante. A Renata pol dire come se fa cosa. La tinta, la tinta, adeso ne ò fate tante. La Franca cosa pol dire, la Franca? Niente, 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 no inporta, Franca, no inporta. Eco, e tanti, tanti consigli sui vostri mariti. Ah, de moda, de moda. Chi? Chi? Ti? No, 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 no. Alora, eco, tante cose, ma adeso faso par dire, l'altra volta vi ho detto che si possono mettere i aneli sora i guanti? Sì. No, se no i xe soldi butati. Guardate cosa ho inventato oggi. I orecini sula mascarina. Eh sì. Parché se no mi no me se vede niente. Sì, sì. Alora podete meter qua. Sì. Ma semo pieni de idee, mia. Ma certo. Par esempio, varda, varda questa. Vedi ti, questa te fa capir che no sta ben. No, no. Par le orece dela Franca. No, no. Ma poi voi ci potete mandare lettere, ma dove? Come? Dove? Ci potete chiedere queste cose? Scrivendo alla nostra redazione. Redazione? No xe a redazione. No. Eh, no. Semo solo che nialtre. Qua so scrivania. Vabè, no, ah, lei, quela che... Na mail. Na mail. Na mail. Na mail. Dixemo insieme, na mail. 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 Come xe l'indiriso de sta mail? Via. Teatro delle Arance, schioso, a chiocciola, a chiocciola, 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 sarìa a lumega co a casa, a chiocciola, gmail, gmail .com. Eco. Eco. Se par caso no gavè a mail, podè scrivarne na letera. Ma e dove podeo mandarne? Dove? Ah, dove? Teatro delle Arance, via 24 Maggio, San Donà di Piave, Venezia! Numero 23! Numero 23, Teatro delle Arance, numero 23, via 24 Maggio, San Donà di Piave. 30027. 30027. Questo l'è el CAP. Venezia. Venezia. E guardate, ma perché ci è venuta in mente questa cosa? Perché ci sono arrivate delle cose qui a noi. Sì. Per esempio, guarda questo, questo ne ha mandato il nevodo di Aurietta, ah sì, dall'Isola della Scala di Verona. Pensa, da isola. Ah, l'isola, ma in mezzo al mare. Sarà inte el lago de Garda, sarà. No, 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 vicino al mare. Ma sì, sì, i varà le isole, sì, isole, isole. Ah, dai, dai, Franca. Dopo, par esempio, varda questo. Cosa? L'amico Antonio di Conegliano ci ha mandato sie botiglie de bianco. Bravo, Antonio! Grazie, Antonio. Bravo, grazie. Te spetemo par beverle insieme. E questo, questo chi ne ha mandato? Ah, eccolo, questa l'avemo trovata sul cancello. Eh? Questa ce l'ha mandata la Rosi da Passarella. Brava. Grazie. Grazie, che ha scritto tante belle cose. Sì. Rosi da Passarella di Jesolo. Ciao, cara. Grazie. No, questo xe mio. Ah, ok. Scusate, i tenei de Remigio. Ah. Basta, gavemo dito tuto, parché mi me so scrita e robe. Ad esempio questo xe, no, gnente, la nuova certificazione. Certificazione, nialtre ve insegnemo anca, sì, a compilarla. Compilate sto Natale, ma sì, sì. Qua gavemo fato tuto, varda, questa xe la fotografia nostra, nialtre ve saludemo, ve spetemo, scrivete, scrivete, scrivete.